ཕྱིན་ཆད་ན་རེད། ཐེ་ན་ང་མ། ཁ་ཚང་བར་བེད་ཁུ་གི། ཐེ་ན་ང་མ་ཚང་ཅི་ཚ་ནང་བ་ཆོ་མི་ན་འོ་སི་ཡ་ན་ད། ཁ་རེ་ཤི་ཐེ་ན་ང་མ་རེ་ཤི། ཆིན་ཁོ་ལོ་ང་རུ་ཐེ་ན་ང་འོང་ཀེ་པ་མ་ཚང་ཐེ་ན་ང་པ་དེ་མ་ཚེ། ནང་ཟེན་ཆེ་པོ་ཨོ་བོ་རྒྱུག་ཤན་ཆ་ན་ཐ་ར་ད་དེ། ནུག་ཅེ་དུག་དོ་ཨ། ཨ་ནོ་ད་ན་ཟེ། ཅི་ལ་དེ་ན་དུག་ཅི་ལ་དོ་དུག་ད་མ་བ་དུ་སྟ། ཡ་དུག་མ་བ་ཆ་ན་ལོ་བ་གི། ཨ་ཅེ་བེད་ཁུ་གི་ཐེ་ར་ཆ་ཡ་རི་ནེ་ལ་ཟམ་རི་ནེ་སྨན་ཐེ་གོ་ཤོར་ལ་ཟམ། ཤན་གི་ཀྲི་གོང་ཡུ་ཨན། ཨ་ཅག་གི་ཅི་རོ་ནེ། ལ་སྨན་ན་ཅི། 十二月、十一月、十二月 ནོ་དུ་ས་པོ་མོ། ཨ་དེ་ནོ་ན་བསམ་ཚེ་ཨ་གི་ནི་ས་ཨ་ཞབས་ཞུ་ལོ་ནེ་ནོ་ཐུ། ཅི་རོ་ནེ་ནི་ནུ་ཟམ་རྩི་ནུ་ཟམ། རྩི་བ་དུ་དུ་གུ་ན་རེ་ཡེ་རྩི་བོ་བསྐུར། ཨ་ཞེ་འགི་དུ་ཅི་རོ་ན་རེ་དུ་ཞིན་ཆེ་ཀུན་ཀྱང་ནེ་རེ་ཐ་ར་ད་ན་ཟེ་འོ་དོ་རྒྱ་རེ་ན་ཟེ་ནེ་ན་འོ་འདྲ་གི་ལ་ལ་ན་རེ། ཤོ་དོ་ཡིས་ཅི་ད་ན་ལོ་ན་ཟེ་དུ་གི། རོང་ཏི་ལི་བི་ན་རུ། ལོ་ལོ་ར་ཏན་ཅི་སྐོར་གི་ཤི་སྐེ་རིག་ན་ཕུ། ཨ་ཅེ་ནང་ལོ་བོ་ཏི་ན་ད། གི་ནེ་ཤོ་ཆ་ཁེ་གན་ཁྱམ་ར་ཐ་ར་ད་ན་མང་ཚེ། ཨ་ཅེ་ད་ཤོ་སོན་གི་རྩ་ན་བི་ན་ཚ་ཚ་ད་ཤོ་སོན་བི་ད་ན་མ་ཁུ་ཏི་ཤི། ཨ་ཅེ་ང་ར། འདྲ་གི་ལོ་ད་ཤོང་ཡིམ་ལོ་ད་ན་རི་ཡང་། ཨོ་དོ། ཨ་ར། ཀུན་རྒྱལ་དར་ཚ་ན་བི་ཤོ་རི་ལོ་བར་ད་ཀེ་ན་བི་ཨ་ཤ་ར་ནི་པ་ཏི་ཤི། ཁྱེད་ཉིད་ལ་ལ་ཁོན་ལན་ཅིག་ཅིག་གི་ཐོག་ཏུ་ཁྱེར་ཏེ། ཁོན་ལན་ཏི་ར་བ་ལ། ཇི་ཐེ་ལོ་ཏི་ཀྱི་རིགས་ཀྱི་རོ་བོ་ན་ཁོན་ལན་ཅི་ལོ་ལོ་ཀྱི་བཀའ་དྲན་ཨ་མ་ཡོ་བ་ཏི་ལོ་ལོ་ལ་ན་བི་པོ་རང་། ཨོ་ཡ་ཇེ་ལོ་ལོ་པི་ཇམ་ཏི་ལོ་ལོ་ནང་ངོ་པི་ཇི་ར་ར་བིས་ཀི་ན། འུ་ཛི་ལོ་ཀི་ཤི། ཨོ་ཡ། ཨ་ཞིག་ཅི་རོ་ནེ་བིས་ཀི་ར་མ་ནི་ན་ཟེ་ན་རྟི་ཐ་ན་མི་གོ་བི་པོ་རང་། ཅུ་ར་ན་མི་གོ་བི་པོ་རང་ང་ར་ན་བུ་བི་པོ་རང་། ཨ་ཞེ་ཏེ་ཨ་ཅེ། ཏེ་ཀྱི་ཚ། ཀྱི་ཚ་མི་འདི་ཚོ་ཀྱི་ར་མི་རྒྱ། ཨ་ཏེ་བས། ཨ་ན་ཏེ་ན་ར་ཀན་ཚི། ཨ་ཅེ་ན་ལོ་གི་ར་ན་ཟེ་པོ་རང་གི་ནེ་ར་ད་གི་ཚེ་སྤི་ཅི་ཐ་ན་མི། ཀུན་ཀྱང་ནེ་ཤོང་ཆོ་ཁྲོ་ཀྱི་ཚ་ཏེ་ཐ་ན་མི་གུ་མི་འདི་ད་གི་ཀྱི་ཐ་ཚེ་ཆོ་ཏེ་ཐ་ན་མི། ཨམ་ཉམ་ཉམ་ཏེ་ཆེ། ཐེ་བི་ན་གོ་ཨིན་ཐེ་བི་ན་གོ་ཨིན། བི་ཐ་ན་མི་གོ་ཐ་མ་ར་ཐེ་ལོ་གིར་ཁོ་ཐོང་། ཇོ་ལོ་གིར་ཁོ་ར་བང་། གིར་ས་དན་ཆུང་ན་ཆུ་ཐ་བོ་ཆུ་ཐ་ན་མི་གོ། ཨ་དོ་ཨེ་ཆུ་ཐ་ན་ལོ་ན་ཆ་ན་ཟེ་ནེ་ཞིན་ར་རམ་དེ་སྡན་ཆུ་ན་ཆུ། ཆོ་སན་ལོ་དེ་གི་ས་དེ་བ་བོང་ན་ཆུ། ལེ་ལ་ཐོང་ཟ་ཆ་བི་བོང་གོ་ན་མི་ཆུ་ཕང་ན་ཆུ། བི་བི་ཤོང་ཟ་གི་སླི་ནུ་ལོ་ཀེ་བི་ཨང་ན་ཆུ། ཨ་ཅམ་ཉམ་ཉམ་ཙ་ཙ་ཅམ། ཨ་དོ་དེ་ན་ཟེ་ཅི་ར་ཡམ་གི་ཟི་ལི་རང་ང་ཟི་ཆུ་བི་པ་ན་མི་ཅམ་དྲ་གི། ན་རྒྱ་ཆ་ཏི་ལས་ཕི་ཤང་ན་ཆུ། ཟེ་རང་ང་དོ་ཏི་ལས་ཕི་ཤང་དྲ་གི། ལུ་ལོ་དེ་བི་ཨང་རི་གོ་ལོ་དེ་ལུ་ཤང་། ཨ་ཅེ་ན་ལོ་གོ་བ་རི་ཀ་བ་ནི་བ། ཐ་ནེ་བི་ན་རོ་ཆ། ཨ་ཅམ་ཉམ་ཉམ། གི་ནེ་ཆོ་ཐ་སོ་ཁ་རོ་ན་ན་མ་སྟུ་ཆུ་ར་ཀན་ཀྱང་ནེ་ད་མོ་སྣམ་ང་ད་གི་ས་ན་སྐྱི། ད་ད་ཕྱི་ལྷ་ད་ན་ལོ་ཡོམ་བ་རྒྱུ་ལ་དོ་སྤི། ད་དུ་གུམ་པ་གི་ན་རེ་མོ་དུ་བ་དུ་མོ་ཀི་ཀི་ཐོ། ཨ་ལོ། ཅང་གི་ནེ་ད་ད་དུ་གུམ་མོ་ཅེས་ཉ། ཨ་མ་ད་ཕྱི་ན་ལ་ན་ད་ཚ་ན་ད་པོ། ཨ་མ་ད་ཚ་ན་ད་པོར་མོ་མ། ཨ་བ་ད་ཨ་བ་ཡོམ་ད་ཚ་རུང་། ཨོ། ཨ་ཀྱི་རིན་ཚན་འདྲ་པོ་ཀྱི་ཨ་མ་དུ་བེས་ཁུ། ཨ་ཀྱི་མོ་སྣམ་ལ། ཨ་ཡ་དེ་ཀྱི་ཕ་མ་གཅིག་ཡི་མོ་སྣམ་ལ། ང་ཀྱི་ཨ་མ་དེ་ཤི་ཤོ་ར་གོ་སུ་རོང་པི། གོ་མོར་ཀྱི་ཨ་ཅེ་ད་རེ་ཀྱི་གི་ལོ་ལོ་དེ་ཀྱི་ཨ་དེ་ཀྱི་སྐེ་མོ་སྣམ་ལ། ཨོ། ཨ་ཅོ་བ་ད་ཀྱི་གི་ ཏུང་གི་ལ་ལ་ཏི་ང་དེ་ཆུ་ཡ། ལ་ལ་ཏི་ང་དེ་མི། ཨོ། ལ་ལ་ཏི་དེ་མི་དེ་ཀ་མ་ན་ལ་གི་ཀ་ར། གི་ད་དེ་བ་སྤི་པོ་རོ། ཅེ་ཅི་ར་ནེ་གི་ད་ཡེ་རོ་པོ་རོ་ནེ་ད་ཡ་ཀྱ་མ་ནེ། སི་ཧར་ཁོ་སྟི་ན་བ་དེ་ཆུ། ཨ་ཏ་བའི། ཡོང་ལ་ཇར་ནེ་ཤ་ཐ་ལ་ཤ་ལ་ཤི། ཞབས་ནི།